Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu pulang lawan ulun Amang Ubuy. Ulun hari ini handak melanjutkan kisah nang samalam lagi. Nah, kami tiga bading, ulun, kaka ulun, lawan ading ulun, babarasih pahumaan lagi. Handak mahampak pulang. Nah, lingai kalu dah kami samalam membersihi ti, nyaman jua dilihat nih, ladangnya atau pahumaannya. Nah, tunggal dikitan kami gotong royong nih, supaya nyaman. Soalnya nih, samalam tuh belum hujan jua. Dikira musim hujan, sakalinya hujan satumat haja membasahi pahumaannya. Jadi kami paksa bacangkal pulang lah. Ih, mudahan ai hujan pulang turun lagi. Jadi kami membersihi ini nah, supaya nang hijau tuh nah, nang bibit padi tuh diandaki pulang di lahan kosong tuh, dibanyaki. Nah, lihat kan, nang bakas kami cangkul samalam, ulun nang dapat tikus jua dua ikung. Nah, nyaman kalu dilihat lingai. Nah, ya kalu, nah, L, huruf L kalu bentuk kaya itu. Ih, lucut jua ai pang mencangkul lawan apa tuh, manabasi padang ilalangnya, lawan rumput liarnya supaya bersih kaya ini. Ya, marga samangat haja kami ini. Alhamdulillah, dilihat gin nyaman, pina lingai kaya itu. Ya kalu. Nah, kena itu pas luas tuh kena nang bibit padi yang di kandang tuh kami tanami sini nah. Tapi sebelum menanam kami harus mengandang pulang. Ih, nang kandang putih tuh nah dibungkar, diandaki ka higa-higa situ pulang, diluasi kandangnya. Jadi luas kandangnya. Jadi bibit-bibit padi tuh nah tuh ampun urang, ampun amang-amang kampung nih belum jua lagi. Kena rencana minggu kaina kalu handak dihampak buannya, dibagi lagi. Nah, bibit padinya kami, ya kalu, bibit banihnya tuh ganalan sudah, lumayan lah. Ya kalu, barasih sudah, nyaman jua barasih dilihat. Oh, lumayan luas humanya sana pang. Nah, pian tonton aja video ulun ini sampai habis lah. Jangan kada ingat subscribe-nya supaya kawa pian menonton video ulun nang hanyar-hanyarnya. Eh, jangan kada ingat jua mun pian katuju, tolong like-nya lah. Nah, jangan kada ingat jua komentarnya, baik kah kada baik kada papa, komentar aja. Bagus yang kritik-kritik apa kah, saran-saran kada papa jua. Ini namun video ulun bermanfaat, tolong dibagiakan atau di-share. Nah, sampai di sini aja dulu lah. Terima kasih banyak atas menonton video ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.